Pagi, Bah. Sebelah kita ke pasar. Oke, Ma. Siap meluncur. Nah, ngapo dak hidup, eh? Kan kemarin baru beli aki, Papa. Kok bisa mati? Iyo, weh. Padahal akinyo baru ganti nih. Aduh. Ai, Pa, duit bulanan lah dipotong beli aki ni kemaren. Aki lah rusak lagi. Beli di mano kemaren Papa tu aki? Beli di itu nah. Di pinggir jalan itu nah. Mangkonyo, Pa, betanyo samo bini yang cantik ini. Jangan beli baseng-baseng. Beli yang Mama rekomendasike. Nah. Ini dio, Pa. Namo tokonyo Toko Aki Gaya Baru yang ado di Jalan Tanjung Api-Api. Nah, masih ado lagi jugo Toko Aki Sumber Batre di Jalan Angkatan 45 depan Musirawas. Biso jugo, Pa, di tempat yang sikok lagi Mama rekomendasike, di Toko Aki Sumber Baru daerah Demang Lebar Daun, lampu merah Simpang Ogan. Di sini menerima pembelian partai maupun ecer. Selain itu, di sini jugo biso cor kepala aki, terminal plus maupun minus, tampal bodi, ngecas aki, nguras aki, tapi bukan nguras duit laki ye. Tuker tambah aki baru maupun yang second. Yang lebih sip dan mantapnyo lagi, biso menerima panggilan. Jadi Papa dak usah saro-saro ke toko akinyo, langsung tilpun bae di nomor 081377858028. Pai cepet, Bah. Kito beli di Aki Gaya Baru bae. Beli di situ, terjamin, pasti. Pai cepet. Mobil dak pacak jalan. Dorongke jugo. Hah? Dorong ini. Aduh. Aduh. Agek dulu, eh. Bukannyo aki ni pacak ditelepon. Pacak datang ke sini dewek ngenti aki di sini. Ngapo nyuruh bininyo yang norong? Ai, ngolake. Oi, Pa, ngolake bini nian kaban ni.